Bix a beele'ex, bix a wanile'ex? Suukile' walkila' yaan ba'alo'ob k'a'abéet u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán, walkila' k tsikbaltik te'ex wa ba'axo'ob ichil jejeláas ba'axo'ob táan u yúuchul. U noj lu'umil Yucatán u láak' juntéen chíikpaj bin ichil yáax kúuchilil tu'ux yaan jach jets'eknakil, tu'ux ma' tu seten úuchul loob, tu'ux ma' tu seten kíinsa'al máak, tu'ux ma' tu seten úuchul ookol bin. Le je'ela' bey tu ts'áaj ojéeltbil u mola'ayil Sistema Nacional de Seguridad Pública. Bix u yila'al le ba'al je'ela'? Tuláakal u noj lu'umil México ku yila'al bix jayp'éel, jaytéen ku yúuchul le talamilo'ob je'elo'oba' u xo'okol 100,000 máako'ob. Ko'ox ilik bix way tu lu'umil Yucatane' ku yila'al jaytéen ku chíikpajal u yúuchul ookol te'elo', jaytéen u kíinsa'al máaki'. Yáaxe' loobilo' wa ma' tu chíimpolta'al a'almajt'aanilo' 74.21 por ciento, beyilo' ka'ax ichil 100,000 máako'ob ku chíikpajal le ba'al je'elo'. Ba'ax u láak' ila'abil tu'ux túun bin ma' tu kíinsa'al máak jach yéetel u yóolil .78, ma' tu chukik mix juntúul máak ku kíinsa'al ichil 100,000 máako'ob ku bin u xo'okol. Ku ts'o'okole' yaan uláak' ba'axo'ob ku yila'al te'elo' ichil u yúuchul ookolil túun xan. Te'elo' ma' tu chukik láayli'e' bin u téen u chíikpajal ookol. Bey u ya'aliko'obo' ichil 100,000 máako'ob ka xo'okoke' wa ka t'o'oxok bey ichil jay túun ku yúuchul ookol, chéen ba'ale' ma' tu chukik le u ya'abil jaytéen ku yúuchul tuláak' tu'uxilo'ob je'elo'obo'. Je'el bix túun leti'e' le 74.21 por ciento u yúuchul loobil, ookol, u kíinsa'al máak wa ba'ax beyilo' ichil 100,000 máako'ob. Tuláak' tu'uxo'obe' nueve juntéenel ya'abil tuláak' kaajo'ob, tuláak' tu'uxilo'ob ichil u lu'umil México. Ku ts'o'okole' u lu'umil Yucatane' ka'ap'éel kúuchilil yaan tu'ux túun bin xan ma' tu to'okol u taak'in máak, ka a'ala'ak teech wa ch'a'an a láak'tsil, k'ala'an wa bix beyilo', leti'e' ku ya'ala'al ti' extorsión, a tu'usul ka luk'sa'ak teech taak'in. Láayli' xan tu ka'ap'éel kúuchilil yaan Yucatán yéetel le ba'al je'elo'. Ku ts'o'okol xan ichil ikil u kíinsa'al ko'olelo'obe' láayli' xan ku chíikpajal bine' ma' bin seten ya'abi'. Bey u ts'áaj ojéelbil le máako'ob je'elo'oba'. Uláak' ba'axil xan ichil u náats'al u taal u ts'o'okbal u ja'abil le xooka' yéetel u káajbal u láak' jump'éel u ja'abil xooko', u jo'olpóopil u mola'ayil Ka'anbesaj, Liborio Vidal Aguilar, ku k'áatik ti' taatatsilo'ob, na'atsilo'ob, ka'anbesajilo'ob, ti' tuláakal máako'obe'. Láayli'e' ka ch'a'aj ma' u p'áatal wa ma' u beeta'al le múul meyajilo', te' túun u kaláanta'al u yila'al ma' u seten chíikpajal le pak'be'en k'oja'anil le covid ichil le jejeláas najilo'ob xooko'. Ku ch'a'achi'itik túun le múul meyaj ku beetik le jala'achilo'obo', u jala'achilo'ob ka'anbesajil yéetel le najilo'ob xooko'. Ikil u kaláanta'al le mejen paalalo'obo' u yojel máak ba'ax k'a'abéet u beetik ti'al leti'e' kaláan túun xan je'elo'. Leti'e' 21 ti' junio beyila' u k'iinil bin leti'e' jach chowakchaj le k'iino' ku ya'ala'al ti' solsticio. Ti' túun ku ts'o'okbal leti'e' yáax k'iinilo', ku káajal túun xan u yaanal u jaatsil leti'e' meyajil je'elo' las 4 u taal u sáastal leti'e' 21 ti' junio, leti'e' martes beyilo'. Tu'ux túun bin ts'o'ok u k'iinil leti'e' yáax k'iinilo'obo', ku káajal túun u k'iinil ja'aja'lil le ba'al je'elo'. Ba'ax ku yúuchul bin leti'e' ku chowaktal k'iin, ku kóontal áak'ab, leti'e' solsticio ku ya'ala'alo', bey u k'expajal leti'e' yanik je'elo', leti'e' martes beyila' leti'e' káajik je'elo'. Óolal túune' leti'e' chéen ku ts'a'abal ojéelbil beyilo' u k'expajal bix u chowaktal k'iin, ku kóontal áak'ab, bey yanik leti'e' je'elo'. Uláak' bey ba'ax tu'ux xan ichil le xíimbal tu beetaj éetailo'ob úuchik u bino'ob te' tu lu'umil Estados Unidoso', te' tu kaajil San Francisco, tu noj bejil Mission Street tu kaajil San Francisco tu lu'umil California. Yaan túun jump'éel kúuchilil te'elo' tu'ux jach ya'abach yucateco'ob kajakbalo'obi'. Te'elo' ya'ab túun xan uláak' kúuchilo'ob tu'ux ku meyajo'ob je'el bix le ka wilike'exa', tu'ux ku ko'onol ba'al jaantbil, tu'ux le restauranto' ku ya'ala'alo'. Ti' túun ku meyaj le máako'oba', ya'abach leti'ob ku meyajo'obe' le yucateco'obo'. Je'el bix túun xan Edith Bello, leti'e' Guanajuatoil u taal, leti'e' u yuumil jump'éel restaurant u k'aaba' Castillito Yucateco tu'ux ku ts'a'abal ba'al jaantbil, ku ko'onol jaantbilo'ob je'el bix túun leti'e' ku beeta'al weyila' je'ex a wilike'ex. Je'elo' jach túun le ku beetik, ku ts'o'okole' k'áata'ab ti'e' ba'axten túun juntúul máak Guanajuato u taale' ku konik túun píibil k'éek'en. Leti'e' ku ya'alike' leti'e' tu yo'olal le máako'ob kajakbal te'el beyilo', óolal túun anchaj u kanik túun xan uti'al leti'e' ba'al je'elo'. Bey túuno' ya'abach meyajilo'ob ku beetik láak'tsilo'ob te' túun xano'. Uláak' ba'axil túun xan leti'e' yáax u k'iinil julio ku taala', leti'e' túun yaan u k'exbesa'al u jo'olpóopilo'ob jo'op'éel, cinco, jump'éel múuch'kabil ku ya'ala'al ti' clubes rotarios, le je'ela' jejeláas meyajo'ob ku beetiko'ob ti'al u yáantal máakilo'. Ku ts'o'okol ichil wa ba'ax meyajilo'ob ku beetiko'ob, óolaj bix túun tu kaajil Maní'o'. Leti'obe' tu ts'áajo'ob jump'éel nu'ukulil ti'al u beeta'al ja', ti'al u yantal ku ya'ala'al ti' agua potable, bey xan u meenmo'ob cirugía, bey tuláak' ba'axo'ob ku beetik leti'e'. Múuch'kabil máako'ob je'elo'oba' le ku ya'ala'al ti' Club Rotarios, óolale' ku ts'a'abal ojéeltbil le ba'al je'elo'. U xjo'olpóopil túun xan leti'e' u láak' jump'éele' Club Rotario de Meridanas, Leticia Ruiz, ku ya'alike' leti'obe' yaan u ch'a'ajoltiko'ob túun xan le meyajila' ti'al u yáantal le máako'ob je'elo'obo'. Chéen le ba'ax yaan k tsikbalte'ex walkil ti' le súutukila', k pa'atike'ex tuláak' k'iin sáamal, beyilo' yaan u láak' ba'axo'ob k'a'ana'an u yojéelta'al waye' tu chíikulil Tele Yucatán.